Kaxa sarnaqaspa sasaw sapxta. Kunas kamach aka urunak, aka ichha maranakaxa, dirigentenak sañakuwa irpirinakaxa, mallkunakaxa khä pacha utt'asin, nanakan Axawir markan, ukan sindicalismo allintxapxän. Jichhax sindicatoru kuttasipxi, ukatsti mallkut ist'asitpacha, ukhampacha. Sindicatoru kuttawayapxi, ukatsti partido políticoruw llunk'katasipxi, ukaruwa. Janipiniw mä phinq'äkaspas ukhama, nanakaxa, aka urutasaxa, akan jach'a institutonakar mantapxarakta, nanakax jall ukhamat nanakax taqi kun yatxatxapxarakta ukat. Kunapacha, a ver, amtañan MNR tiempox achachilanakasa awkinakasaxa, comando MNR, ukar, sapa 9 de abril jutt'askir ukar. Ukharux hasta tiempopas militaranaka gobiernon ukanakan ukhamaraki pacto militar campesino, ukampi. Yasta ukharux fenómeno Condepa puna, Condeparurak chhukusipki. Ukharux yasta MAS ukarurak chhukusipki. Ukhamakiw sarnaqasipki, janiw jupanak paspax, janipini siwasa p'iqinïksna ukhama. Aka aymar aruninaka, pueblo indígena satäktan, akan qamir jiwas originarioktan ukanaka, ukhamaki apnaqatäktan, ukhamakipin pongueaje político nayratpach. Ukhamakipin iskiriw. Jiwas sipanakchhax jupanakax, uka saraktaniwa, uka q'aranak saraktancha. Uka q'aranaka izquierdistas ukanaka, socialistas ukanaka. Ukanakarux sarasktan, nanakaxa, como ayllu comunidadanakanxa cargonak lurapxta, ad honorem, jan kun nanak gastos apsusita, uraqit lurapxta, gastasiw mä maranx mä 5.000 hasta 7.000 yaqhipax gastapxi. Janiw nanakax ukar saram sapkta uka dirigentenakarux, porque jupanakakiw ukham saraski ukanakarux. Uka Lucio Quispe, uka saykatat ukar, uka Bartolinanakax hasta azul isintasit ukar saykatat. Janipa ahora amtañan Bartolina Sisax. Ukhamat uka pachax naya diputado ya sat uka españolkuna seguro la ukanakarux saykataskan, janixay, ni Tupak Katarich socialistanch, comunistanch, inka achachilanakasach ukan. Inapiniki ukarux sarasipkix, ukat nanakarux apt'xapxitux, janiw comunidad jaqix khuskakchitix, may may amtanipxstxay, ukat jupanakax yasta aka aymaranaka, aka indígena, yasta arsi katakarur makati ukampi, nayrax Evoruraki makati, ukaruraki makati. Ukhamakir chhuknaqasipkixa. Jupanakay mantapxaspax, kamis aka Convenio 169, sañan aka derechos indígenas, ukan qhanrak saskixa, jiwaspas jaqinakasax tamacht'asraw si akan. A ver, artículo 20, derechos de los pueblos indígenas. Numeral 1, los pueblos indígenas tienen derecho a mantener, desarrollar sus sistemas o instituciones políticas, económicas y sociales. Entonces, políticamente, jiwasay tamacht'asnax, Lucio Quispe jupa, ya, nayaw candidatoyax, kamisati nayra nanakaxa, 79, ukhaxa, Constantino Lima, jupampit nanakax presidente lluch'uni punchuni, como Julio Tumiri Apaza, jupax mantantiri, diputadot. Ukhamay, entonces, inach ukhamanaka utjan, jani peoraki iski uchax, janiki ukhamaki, ukhamakipini arkasipki, ukat jani nanakax ukax, nanakupar jupanakakiwchhax jupax mantapxipi aka, mä kimsan pusin mantap, jupanakax arxatapxixa partido de gobierno, ukatak arxata, levanta aprobado, levanta, jani jupanaka proyecto, ni, a ver, nanakanaka thakhi utji, jan sum tukuyat. Utijlaka hasta Charaña, tripartito. Ukanxa ch'aqipapxitu Evo Morales, engañxapxitu. 2018 lurasin. Qullqiwan utjkit. Uka pachax qullqix wali. Jichhakamani luraskita, nanakaxa laq'a, laq'a mukhisaw autot sarap, laq'a polvoki, pastonakas ukhamarak laq'a polvoki, calaminarakix yasta. Ukhamakiw awtuqkat saraskix, ukhamakiw wali jayap faltaskix, Ingavit Pacaj pachani asfaltatäkchitix. Ukarux uka diputado uninominalax, a ver, Pacaj, Ingavi, José Manuel Pando. Ukax arst'it. A ver, mä proyecto luransi yatpachat. Ukax ukar manti. Ni kun kamskit, ni kun, ina ukham ch'ujuki ukhamaki, ni khiti yatiskit ukhamaki, uka thakhix ukhamaki iski. Jawkhamaki ukax, ukat arxatirki mantapxix. Jiwaspachati mantsnaxa, mä bancada indígena jiwasa qawqha por cientowtansa pueblo indígena, aymara, quechua, jall ukha mantantsna khayarux mä 20 diputados, pero independiente, ni izquierda ni derecha. Ukana bancada indígena independiente utjaspa. Jall ukhamay. Jall ukaw anchhita de repente igual parlxaraksta. Jani, wali askikiskiw, hermano. Waliki, hermano Andrés, waliki, ukham amuyt'anakan purt'aniwayta, kunatixa qhanañcht'awayta aka organizaciones kawkhantixa hermanos, hermanas originarias sarantapxi provincias tuqinakanxa, jichhax sindicalismo ukar kuttatakixiw sasina, pero ukax yaqhip pachanakax janjamakiw askjamäkit, uka sindicalismo ukax inas apanirakstu, akaxa sañäni jaqkatatañampi aka gobiernonakaru, gobernación, alcaldía uksankirinakaru, pero jiwas taypinxa aka organización jistanwa, originarias, autoridades originarias ukhamat uñt'atachin, jan irxa pachanakax, ukat jupanakax mawk'itaxa inas jan sumpacha thakipar sarxatayxapxarakchit, hermano Andrés. Kunjamsa aksa tuqit amuyt'isnan, hermano? Chiqa, bueno, qhipxaruxa, aka bases sistan aka ayllunakasirinakanakarux jani uka dirigente kasxañäniti sarasi, panay jupanakax, jupanakama uka organización, a ver, Hilario Mamanix kunjami, kunamak uka makattaway ukar. Jupa ukan puquntaski, sutisxar, a ver. Jawkhamakipxi, ukat jani importante churxañatax, yaqha candidatonakar junchukxaña faltaski jichhax aka eleccionatakisa, ni jiwaspaspi, akat qhipar tantacht'asiñäni políticamente. Ukaki sawayrist basenaka, jan kasxañänit sasa, jall ukaki sawayrist, porque aka derecho indígena ullapxpan, jani ayllu uka tata mallkunakax ni acta libre maynikjamakipxiw. Jupanakax puwaw uñkatatakjamakix, ni kuns yaqsarnaqapkasmachit ukat. Ni uka derecho indígenat parlapkarakit, ukhamakisa naxa. Kamachkarakiñän, ukhamaki chaykuta. A ver, nanakar sapxitaspa kuna seminarionakas utjaspa sasa, ukham. Ukham utjañpaw seminarionaka, mayipxañpawa. Ni reunión lurtasipx ukch'aruki. Ukham aka nanaka activistanakaxa kawkharus sarapxirist inak, janiku sarapkirist. Jall ukaki anchhit, mawk'it, qhanañcht'awaysna, hermano Andrés, aka derechos indígenas ukanakax kawknirinakäpachasa, a ver, mawk'ita inasa markachirinakar jayst'awaysna. Derechos indígenas uka tuqinakat kawknirinakäpachasa, sino uksa tuqinakat. Ukpit yatisum, yatsupxañpa aka irpirinakasax, ukat basenakax suma yatipxañpa, ukat ukarjama jiwas aka ayllu comunidadanakax anchhitax tukxañpa, kun sata aka pueblos indígena originarios, allqum, territorios indígena originarios, porque aka Túpac Katarinaka, a ver, qawqhanas no hace por tierra territorio, jichhax jani, aka Evo Morales siempre título churxa, dotación, akas estado unkit qul uraqixa, jupanakat estado boliviano, estado colonial, jupanakatis uraq apani, kuti lakiristi wasaru, jani ukhamäkitixa, aka pakaxa yamas wali alata, alans alataw sap ukhama. Ukhamay ukat. Uka derecho indígena sum qhatiyäñ wakisi, ukat sum yatxatapxaspa, defensoríanakan inaki churasiski ukax, uka textonakax, uksa sawarakirista. Jisa. Waliki, hermano Andrés Mamani, jallallt'atäta, walikpin purt'anawayta, qhumatarst'iri. Andrés Wamana Paz. Wamana. Wamani. Muchas gracias, hermano Andrés. Jallallt'atätawa, akharunakan purt'anikita mirasuma, ukhamat juk'ampi aka derechonakasat arst'asir, hermano. Jallalla, hermano. Jallalla. Walik, walik sañäni. Jall ukhamat jilanaka